Znači, keraja lafi baši nevladino organizacija, odnosno združenie za multietničko muzičko obrazovanie Roma Rock School. I organizacija tani registririme taro 2017 godina, juni. Ideja te proširina hari e čhavengoro, najprvo e ternengoro sluh za muzika, te dikhol pe kaj isi aver da kvalitetno muzika, osven amari, neli, romani. I osnova e muzikakiri te ovol poznata rok gilja, adaleja so ka vmetnina ko gilja romane elementija tari romani muzika. O spoj zvučinela nešto nevo, so dži akana nane kerdo na samo ki Makedonija, pa i avrijal da tari Makedonija. Dži akana nešto asavko na šundilo pe. Mora najprvin te vakerav kaj tane but talentirime. But baro zadovolstvo te kerol pe buti lencar. Sine amen sine trin masekija probe. Sekova dive sine amen sine probe, znači, od ponedelnik do petok. Osven adava so keraja sine buti upri adala rok gilja, keraja sine plus celo vreme amari komunikacija te uklel ko nivo poupre, te dikha ta so e sar tane, te khuven harička pošukar ki prikazna. Obrazovana amen sine harička poviše ki adaja tema rok, o bendija so vakerena, so mangena te anen. Thaj adava tano. Sa najšukar lafija olenge. Po mo mislenje, valjani te ačhova, soske esavko bend, esavke talenteja nae. Amen bašalea razno vrste muzike. Mislinava deka bi valjani te ačhova sar bend. Hem te ovol uspešno. Amare planija tane te kera više avtorska gilja. Te počmina harička te kera buti ko amaro stili, te kera za prvo puti romane gilja ko rokenrol sveto. Isi amen duj gitare, bubanj, tarabuka, klarineti hem pijano. O koncerti treba te ovol akana ko 16-to dekemvri, ki klub Marakana. Znači, taro 6 dži o 8 o sati rakjate ka ovol o koncerti. Na džanava so te phenav, bi valjani te ovol čače uspešno, da te ova sar bendi. Na samo ki Makedonija, ki Evropa da mislinava deka bi valjani te ovol uspešno akava proekti. O vlezo ka ovol bizo pare, nane potreba te platinol pe ništo, znači, šaj te avol koj mangela. Koj zainteresirime te šunol nešto nevo, slobodno šaj te avol.